Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa i sabi, da a yuu ya, a dei ya, leti enke fa Gadu gi u en, da i programa e waka kon miti yu, di u e kai Wiki. A sama di tyai a programa ya kon miti yu na Robbie Amain. U wani sende u du wan odi gi ala den gaanman fu den libaliba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, uman anga man, yonkuu, gaandi. Soseefi tu den Ingii baala fu wi, a so u e sende wan odi gi den tu, anga ala den gaanman fu den anga den basiya. Arkiman, den sama di lasi wan sama fu den, a nái kaba gi u o. Gaan adyumadye a mindii ede, kee, suku kaakiti, ya, ma yu o fende en, bika ná i wawan. Solanga a goontapu ya de kaba, na so namo, na so namo, na so namo. Ala den sama di siki, u e begi Gadu gi den o, anga ala den bun yeepi fu den opo kon taampu tapu den futu, fu kon wooko anga u enke fa den be gwenti. U abi den fanowdu. Den sama di fende wan lobiwan, i meke wan pikin, mi poolo anga i, goontapu poolo anga i. Arkiman, son leisi, a programa di u e meke ya, sani e miti u tu. Ná ogii o, ma wan fu den dei ya, wan mma bel mi, a taki: "Pikin baala, a sani di mi o taigi i ya, mi wani i taki a ini i programa, meke den yee. Bika mi a gaansama, ma mi á gaandi, mi á koo. Ma a kiyoo fu mi a osu, a nái fele ini mi. A nái fele ini mi, yee. Ala den taawan e taki, mi e yee, mi á sabi san na a sani de. A nái fele ini mi." Ma mi taki, ma mi sidon, mi taki: "San a frow ya e bedoel?" A taki: "Gaangaan konikoni sama, ne yu á sabi san a fele ini. A nái fele ini mi." Mi taki, ma lesipeki fu a mma, mi á man taki anga en wan sowtu fasi. A taki: "Taki a ini programa, taki a nái fele ini mi, da te mi o fende wan taa man di o fele ini mi, da yee, mi tyai wan nen di mi á mu tyai. Ma a kiyoo, a nái fele ini mi." Arkiman, mi wani lafu, ma mi á wani lafu, omdat lesipeki mu de. Ma mi sabi san a mma e bedoel. Mi sabi san ai bedoel, mi á taigi en, ma mi sabi san ai bedoel. En u gaanwan di de a osu de tu, mi sabi taki u sabi san a mma ya e bedoel. Taki a dda, te den go didon, da a kiyoo nái fele ini en. Ma mi á man gebruik a woord san a mma e bedoel. Ma wi di de ape a osu de, u musu sabi san a mma e bedoel. Dus a so baa, a taki mi mu taki en, bika efu mi á taki en, a o bel mi baka. So mi e taki ala den manengee, awansi fa a mma tan, a á gaandi o, a taki en á koo, ma meke u du wan sani. Efu yu á be e fele ini, da i fele ini, yee. A so a bosikopu ya kon miti mi. Arkiman, te u e kon ya, da na informasi u e gi. En a sani di mi taki so net, ná lei toli. A mma bel mi tu, ma lesipeki fu goontapu, mi sabi san a mma e bedoel, ma mi á man taki en. Ma disi, de laatste dei di pasa, da u si wan sani, u o kai en wan fenomeen. Na fenomeen, wan sani di e pasa fa, taki den e ontruim sama. Arkiman, solanga i yee den e ontruim wan sama, dati wani taki yu abi a biibi taki na wan peesi, bika wan osu ofu wan dyali fi yu, ai abi en, ne sama go tan dape. A kan de taki a yu yuu en gi, yuu wan osu gi a sama. Ofu a sama teke wan pisi doti fi yu e tan, zomaar sondee i toestemming. A kan de i toestemming tu, kande i be gi a doti taki, mi e gi i a doti ya fi i paandi ofu fi i du wan sani, a ini wan yali, tu yali, bakadati da i mu foloisi. Ma a hoofdzaak fu a sani ya, arkiman, efu yu anga wan sama, i de a wan sama osu, ne u abi wan overeenkomst, a kan de wan huurovereenkomst. Da ini a overeenkomst e taki, mi e yuu a osu ya gi i sowan periode, kande wan yali fi i tan a ini. Da i mu suku osu. Ma fi i no man fende, da a overeenkomst a ini dape ai gi i wan periode di i mu tan. Da i mu foloisi. Ma efu u á meke overeenkomst, da a sama kan taki: "Ee no, a yuu ya te enke yuu ya mi á wani i tan moo." Ma a mu gi i wan yuu. Bijvoorbeeld, a o taigi i taki baka sigisi mun i mu suku wan osu yee. Mi á o yuu a osu ya moo. A mi osu, mi o abi en fanowdu. Oké, dati a wan. Maar efu a eigenaar fu kon puu yu, dan fosi, efi yu á wani foloisi, dan a mu sende wan aanmaning gi i. A mu sikiifi wan biifi taki: "Luku no, yu á wani foloisi, ma mi e gi i dii mun ofu tu mun, i mu foloisi komoto. Efu i no foloisi, da mi o tyai a zaak go a rechter." A so, na den stappen dati a mu waka. Da a o tyai en kon gi i via wan deurwaarder. Da a ini ape yu o si taki deurwaarder tyai wan sani kon gi i, na wan aanmaning. Efu i no gwe, da a zaak o go a rechter. Da a sama dati o go a afukati, da a o taki: "Afukati, sowan sama de a mi osu, ofu sowan sama de a mi pisi doti, mi wani puu en." Da a afukati o taki: "Oké, we, i be melde kaa?" Da taki: "Mi kon, yu á kon a aanmaning ya. Mi taigi en taki a mu foloisi, a á wani foloisi." Oké. Da a afukati dati o go, da a o tyai a zaak go a rechter. Da te a zaak go a rechter, da rechter o kai u partij, u tu sma. Da a o taki: "A so mi kisi wan sani ya, na a sama abi a osu tuu ya. Oké. On ten i denki yu o foloisi?" Ya, disi anga dati, da rechter o gi, o du wan uitspraak. A kan de taki a uitspraak go na a voordeel fu a sama di abi a osu. Meestal a so. Efu a sama di abi osu man bewijs taki werkelijk na en abi a osu, ofu na en werkelijk na en abi a doti, da rechter e wijs a vonnis toe. A ini a vonnis de, da rechter o taigi i taki binnen drie mun ofu binnen omen ten i mu foloisi. En efu i no foloisi, dan a eigenaar kan suku sterke arm. Te den taki sterke arm, na sikowtu. Oké. Te anga dape. Te anga dape, wan afukati o doo. Da a deurwaarder teke over now. Da a deurwaarder o teke a vonnis, da a o beteken en na yu. Dati wani taki a o tyai a vonnis kon soi yu taki: "Luku no, rechter taki i mu foloisi." Meestal baka dii mun. I si a vonnis ya, baka dii mun i mu foloisi. Da a beteken na yu. Da te a dii mun pasa, i no foloisi, da deurwaarder o kon now nanga sterke arm kon puu yu na a osu. Dus den dei ya mi e si a telefisi, mi e luku, maar i no man ontruim wan sama sondee wan rechterlijke vonnis. Efu i ná abi a vonnis, i no man puu a sama. Ma san den e du tu, meestal efu i be de a ini a sama osu, ne a sende wan aanmaning gi yu, ne efu i taki i wani foloisi, i fende wan osu kaba, yu á wani langa langa, da yu e foloisi gwe. Ma a no dati a wani taki a aanmaning di a sende kon de i mu foloisi direct. Fa na wan vonnis, i yee mi taigi yu, a mu abi wan vonnis, a mu beteken en via deurwaarder. Deurwaarder o taki baka dii mun so i mu foloisi. Te i no foloisi, da deurwaarder o kon poti yu a doo anga sterke arm. En deze sterke arm na sikowtu. Dus u onthoud en bun. Efu wan probleem de, u kon fu wooko gi i, i sabi a pasi di i mu waka. Zonder vonnis, zonder deurwaarder exploot, zonder eerste break, i no man go a doo. A no kan. Mi hoop taki a de duidelijk, u fusutan. Mi e leg nadruk na en baka. Efu a man kon, i mu taki foloisi, oké, i kan foloisi. Ma efu yu á kaba ete, da a mu, efu a wani puu yu a doo, da a mu sende wan aanmaning gi yu. Te na dati no pasa, da a mu go a rechter. Da rechter o gi of wijs a vonnis aan. Ma da baka dati, da a mu via deurwaarder, dus a deurwaarder o kon a yu tu leisi. A eerste leisi da a o tyai en kon gi yu taki yu mu foloisi bene. Efu yu foloisi, da probleem no de. Ma efu yu no foloisi a yuu di rechter taki, da a deurwaarder o kon tu leisi. Da a tweede leisi anga sterke arm a o kon anga sikowtu fu poti yu a doo. Wi o go aliki wan poku, da wi o kon a yu baka. E sama ka sama, den di e meke moiti gi Saanan kondee, sani taanga fu den, u mu oli taanga, eh. Den Kotika uman, den di e meke moiti gi Saanan kondee, sani taanga fu den, u mu oli taanga, oh. Den Pamaka sama, den di e meke moiti gi Saanan kondee, sani taanga fu den, u mu oli taanga, eh. Dyalukuman, oh, yeah, yeah, oh, yeah. Mi dada pie, yeah, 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 meke moiti te, oh, yeah. Aden made, a libi kondee a Saanan anda, eh. Efu a libi kondee a Kayenye anda, oh. Efu a libi kondee a Saanan anda, eh. Ala den liba o bali, eh. Saamaka liba o bali, eh. Te na Aluku o bali, eh. Efu a libi kondee a Ndyuka anda, oh. Ala den kondee o bali, eh. Alisi kondee a Saanan anda, eh. Bwaka kondee a Ndyuka anda, oh. Ala den kondee o bali, eh. Ala den liba o bali ba. Efu a libi kondee a Saanan anda, eh. Efu a libi kondee a Kayenye anda, oh. Ala den kondee o bali, eh. Ala den liba o bali ba. Sakai poti baka, fidiki wala e a poti e. Sakai poti baka. E fidiki wala e a poti e. Sakai poti baka. E fidiki koloni a poti e. Sakai poti baka. E fidiki donali a poti e, oh. Sakai poti baka. E fidiki tuti e a poti e. Sakai poti baka. No mu meke sama koli e. Sakai poti baka. No mu meke sama sende. Sakai poti baka. Yu diki toto a poti e, oh. Sakai poti baka. Efi i diki dyani a poti e. Sakai poti baka. No mu meke sama koli e. Sakai poti baka. No mu meke sama sende. Sakai poti baka. Efi i muliki late a poti e. Sakai poti baka. Efi i muliki saben a poti e. Sakai poti baka. No mu meke sama koli o. Sakai poti baka. No mu meke sama sende. Sakai poti baka. Efi i diki pepe a poti e o. Sakai poti baka. Efi i diki pala a poti e. Sakai poti baka. Efi i muliki abia a poti e o. Sakai poti baka. No mu meke sama koli e. Sakai poti baka. No mu meke sama sende o. Sakai poti baka. No mu meke sama kali e. Sakai poti Arkiman, fa u de ya, vooral den yonku boi, den di e go a sikoo ete, anga den yonku wan, den pikin nenge, a so u e kai. Mi wani u aliki a pisi ya bun. Arkiman, saide u mu aliki a pisi ya, den dei di e kon na yali mofu. Yali mofu e kon. Yu o si sani di i wani teke, ma i ná abi en. Yu o go e si sama e bai sani, moi sani, kande yu mma ná abi a moni fu bai en gi i. I ppa ná abi a moni fu bai en gi i. Yu o go e si nyanyan e nyan, kande i buurman ofu i buurvrouw, yu mma ná abi en fu gi i. Den di abi en moo betee, den o libi betee moo yu. Ma san i mu abi a ini i ede, i mu abi en taki wan dei, a sterf di i mu abi, taki wan dei mi o abi en moo bun. Efu yu e gwe e kon, ne i mma ná abi ala sani fu gi yu. I si taki i mma e struggle, i mu de anga a denki taki fa mi e go, mi o go a sikoo fu kon yeepi mi mma. Mi o go a sikoo fu kon puu mi mma a ini a pina. Saide mi e taki sikoo? Mi di sidon ya, ná mi wawan. Te mi e taki, omdat mi e teke voorbeeld fu mi, na omen sama di abi a voorbeeld ya. Ma na du fu mi mi e taki. Wan dei i mu abi a denki taki mi mu komoto a ini a pina ya. Son leisi yu o go e diingi sipiti, yu o go e slik, yu o go e sumee McDonald, yu o go e sumee KFC. Den taawan e nyanmi en, i ná abi en fu nyan. Arkiman, wi te i si den sama di abi en de, ná tide den opo ne den abi en. Pikin o, ná tide den opo ne den abi a gaan wagi di a man e rei de, ná tide a opo ne a abi en. A abi fa a kon ne en. Taawan seli kokaina kon ne en. Taawan kii sama kon ne en. Taawan du sani kon ne en. Ma sabi fi yu. Te i si wan sama abi wan sani, ná go akisi iseefi fa a kon ne en. Akisi iseefi fa yu e kon a fi yu. Arkiman, Adyumakondee pe mi be e tan, mi anga mi mma Apobida, leti ne en mofu doo, wan alamu bon be de. A alamu de, na ala sama be e kon sidon ne en ondoo. A be e meke moi nyanyan, switi nyanyan, switi alamu. A sama sabi alamu, alamu a wan gaan sowtu pompelmoes. Ai, leti enke fa mi taigi yu, alamu a wan sowtu gaan pompelmoes. A sama di paandi a alamu de, kande noiti a be fende en nyan. Ma wi di kon de, ala sama be e sidon na alamu ondoo e gi toli. Arkiman, san mi wani taigi yu, di a sama de be e paandi a alamu, kande noiti a be sabi taki a so a alamu bon de o kon yeepi sama. Te i be sidon na alamu ondoo de, da yu e si gaan wan osu pe den e du sani. A daarom meke fa wi de ya, yu mma o, a pikin di yu abi. A pikin di yu abi, meke wi poti steun ini en. Meke u sende en go a sikoo. A alamu bon, wi di ala di kon bigi ya yeepi sama ya, u be de enke alamu. Si iseefi enke alamu di wan sama paandi. Arkiman, da mi di sidon ya e taigi yu taki mi mma á be abi moni gi mi fu go a sikoo. Mi na be pina. Arkiman, mi be taigi u kaba, te i soms na buuku á be de fu wei. Soms na anga wataa mi be e fuu mi maag. Somen wan fu u, ná mi wawan. U be e fuu maag fu go a sikoo. Son leisi na i eigi sipiti i mu swali. Bika yu e si den taawan di abi en, taa ppa e wooko a Suralco abi en. Taa mma abi ala sani e gi en pikin. Ma mi no be abi en. Ma san be de ini mi ede, yonkuwan o, u hali kon sidon meke u yee. Ná geweldig mi geweldig so, ma ná mi wawan, omen sama di pasa a wataa ya, ma na du fu mi mi e taki. Dan i no be abi en, kande wan buuku, wan kaki buuku namo, satu buuku mi be abi e wei. Anga wan impi, te mi be kon mi be mu wasi en fu a dee fu mi be go a sikoo. Arkiman, ma a biibi di mi be abi ini miseefi, mi mma no be abi en bun. Mi daai luku en wan dei, mi taki, mi o kon fu kon yeepi mi mma. En te mi o meke pikin, den pikin ya mu no kon ini a seem situwasi. Arkiman, mi si te mi si kokaina anga mi eigi ain. Ma a biibi di mi be abi ini mi, en na a steun di mi mma be gi mi, den sani di mi mma be leli mi, mi be teke. A á be abi go a sikoo, a á be abi bigi diploma, ma a be leli mi, a be leli mi lesipeki, a be leli mi waardigheid, a be leli mi dignity. Arkiman, lesipeki anga den, i nái go a universiteit da i leli en. Na i mma anga i dda mu leli en. Sociale controle be de na Adyumakondee. Ala sama na be yu mma, ala sama na be yu dda. Ma tide na a dei mi akisi u efu a de moo. San yu e leli yu pikin? Mma di sidon nownow, san yu e taigi yu pikin? Mi e taigi yu taki boyo, yali mofu e kon. Yu o go e si moi sani, ma abi a biibi taki no teke. Mi di sidon ya, mi sabi ete a dei di mi mma hali mi. Hali mi sala Mongo fu go suku yeepi. Tyai go a Sociale Zaken. Mi miti mi omu Asontu de, daarom meke te den e taki sama fi i nái nyan a siibo, a be de wan voorbeeld, echt voorbeeld fu papa Asontu. A taigi mi mma taki mi o yeepi yu, a meke contact anga den misi fu Suralco, teke mi, mi kon meke, da a be de wan punt in mi libi, wan omkeer. Omdat soms yu e abi a libi ini i anu, yu e abi i toekomst ini mi anu, en a moment de mi be abi a ini mi ana. Bakaa misi teke mi e solugu. Ma wan sani mi mma be taigi mi fosi mi kon gwe, a taki baaya, fa yu e go a den misi de, noiti i mu si wan sani da i teke en. San ná fi yu, i no mu teke. San yu e taigi i pikin tide? Arkiman, somen sama e fufuu ya, somen sama e corrupt ya, na a opvoeding di i kisi. Mi á taki na mma ala tan so, son leisi mma e leli en pikin bun sani, ma na a pikin nái komoto. Ma mi mma be leli mi, a daarom meke fa a de a Gadu kondee nownow tide, ná a zondu fu mi. Bika a be leli mi, efu mi e go fufuu nownow, a di mi wani, ma den wataa di mi pasa. Arkiman o, boyo, meisje, sidon, mi wani taki anga u. Da mi e wasi wagi, kiin wagi gi mevrouw, da mi e si 10 kolu fu a ten de. 10 kolu, da mi e teke a moni, da mi e tyai en go taki mevrouw, luku san mi si a ini i wagi. Mi go baka, mi si 25 kolu, mi teke en, mi taki mevrouw, luku san mi si a ini i wagi. Te wan dei, ne mi e kiinmi a wagi, a di mi luku go a loktu, ne mi si a mevrouw e luku mi. Di mi kaba kiinmi a wagi, di mi tyai a moni go gi en, a taki kon mi sidon a tafaa. A taki, somen sama be pasa a i fesi ya kaba. En a no wan probleem, a so u be e test. Mi be e luku yu, san i be o du. Ma mi si taki ondanks pe i komoto, bika taawan be kon ya di be abi en moo yu. A á meke en, ná gafa mi e gafa miseefi. Mi luku yu, tide, luku mi sooto fu mi gowtu sani ya. Te mi e gwe, ai sabi pe moni, arkiman, mi de te anga Meijer, Suralco bigiman, Stafdorp. Arkiman, a ten de mi e taigi yu, wai na go nyan a Casablanca a ten de. Nownow Casablanca booko. Mi tan na a osu. Arkiman, pikin o, te mi be teke a moni de, den sama dati pai mi sikoro, ala sani, omen dunsu dunsu, te mi komoto, seeka ala sani fu mi, luku pe mi de tide. Te mi be teke a 10 kolu de, da mi toekomst be kaba. Te mi be teke a 5 kolu de, yonku boi o, yonku meisje o, mi e taki anga u tide, mi fii yali mofu e kon. Mi be kaba a soso, mi be kaba a mundu, mi á teke en. Arkiman, san mi mma leli mi tu, a taki pikin baala o, wan kownu be de a wan kondee. Da a kownu be abi tee. A kownu be abi tee. Da wan sama e figi kownu bee, ma na anga moni den be e figi a bee fu kownu. Te kownu pupu, da a ná toiletpapier di a mu koboloiki, da na moni. Ne a man e si, ne ai teke pampila, da ai figi kownu bee, ai gi en a moni. Te wan dei, ne a taki, ne a bai safu toiletpapier. Da te ai figi kownu bele, gogo se, piimisi fu u. Da kownu taki, oho, na a moni di mi gi i safu tide so? Ne ai taki ya, kownu, na a moni. Da a toosi a moni a ini en saka. Te a kon gudu, den man taki, fa a man ya kon gudu so? A man lai moni. Ma kownu be abi tee. Ne a taki a sani ya, mi no man holi en moo, sama mu taigi? Mi á o taigi mi uman, mi á o taigi mi pikin, mi á o taigi mi mati, mi o go a mindii busi, da mi go taigi en. Ne a gwe te a mindii busi, ne a diki wan olo. Ne a taki, olo, mi á man teke en moo. Ala sama mi luku, mi no man taigi den. Ma tide mi wani taigi yu taki kownu abi tee. Kownu abi tee. Ne a tapu a olo, ne a gwe. Baka wantu mun, wantu ten, ne wan ontiman e go onti. A di a waka te a go, ne a si wan bon goo, ne a sikiifi kownu abi tee. Taki, san na a sani ya? Ne a kon a kondee, ne a kon paati a mofu taki, di a go a onti, a so a si wan bon go sikiifi na a bon sikin taki kownu abi tee. Paakati bali na a kondee taki kownu abi tee. Den onderzoek, a enigste sama di be sabi taki kownu be abi tee, na a sama di be e figi kownu bee se pasi. Den kisi a man tyai kon, den kii en. A moraal fu a verhaal ya, mi mma poobeli taigi mi taki, pikin baala, ná ala sani i mu si da i taki. En werkelijk, di mi de a Stafdorp, mi kan taigi yu taki na ape uman anga man sani e du. Mi si stafuman anga wenkstafuman e go a denseefi. Noiti. Noiti mi á taki. Wan leisi mi go bai wan sani na Tet Supermarket, di mi go, meneer Ses, Tyen a gi lolo, a stafuman luku, a stafuman si mi, fa a baasa en, mi lon go a Meijer osu. Meijer taki, i be go bai sani gi mi, fa i kon so fuuku? Mi taki, a ten de i mu si, niks mevrouw. Ye probeer taki Nederlands. Di a baka 3 minuten a frow kon, a taki, Robbie, kom, kom Robbie, fa a waka, hoe gaat het? A frow de, te a go na Amerika, te ai kon, a so mi sukuusii paki be e bigi. A so mi pakket be e bigi. Te december. Efu mi be taki, sowtu wini mi be o fende fu a sani de? Di mi si a stafvrouw anga Tyen a gi baasa, di a frow sende mi go bai sani, di mi lon kon baka, fu mi be taki, sowtu wini mi be abi? So, a klari mi be o klari, a yaki den be o yaki mi gwe puu na a dorp de. Pikin o, ná ala sani san i si da i mu taki ye. Ná ala sani i mu si da i taki. Efu mi be taki, tide na a dei mi á be de ya. Want gaanse fu mi studie, gaanse fu mi basis, na ape a sete. Daarom, ná ala sani i mu taki. Mma o, dda o, san ye taigi i pikin? San ye leli yu pikin? Omdat mi na be mma pikin, a mi mma wan kweki mi anga den tu sisa fu mi, Delia anga Sa Wefi. Mi be abi ala ondersteuning. Ondanks u á be abi en bun. Arkiman, mma di sidon de, san ye leli i pikin? Efu i pikin kon, ne a taki a fende wan moni a doti, san ye taigi en? Efu i pikin, wan sama e kon teke yu pikin a osu, manengee ofu uman nownow, san ye taigi en? Efu i pikin kon anga wan dii pata na osu, san ye taigi en? Efu a kon anga moni a osu, san ye taigi en? Ye yeepi en nyan en. Ye yeepi en nyan a moni. A pikin fi i nái wooko, ma ai kon anga dii pata a osu. December e kon, a nái wooko, ma ai kon anga dii susu, ai kon anga omen euro a osu. Pe a fende en? Pe a fende en? Arkiman, son leisi ye denki. Son leisi ye denki a sani de na sani, ma neen, san ye si neen. Da mi e denki wan dei, mi anga mi mma be sidon a udu faya, a be e boli wan babun. Malo Balani, di be libi anga Sa Delia, na tide moo. Tobi, Tobi, a so a de sidon so, mi sidon so, ala u sidon. Ne mi mma e boli na wan udu faya. I sabi taki a ten de na udu faya, ne mi mma e boli. Ma now di ai boli, fa a babun, da a wani tesi wan pisi luku fu a babun safu. A di mi mma teke a babun, poti a ini a supun, ne a babun komoto kai, ne a lolo prrr te a Delia, na tide moo, ne pa, a Delia teke a babun. Pisi nyanyan. Ne mi mma daai. Da i sabi fa ye meke Olo Faya, den a doti e kon e piiti, ne mi mma si wan pisi de, ne mi mma be de seiker taki na a babun. Di a pe ne en paa, ne en gwe. Mi mma meke ala, ya e lafu ape, i mma e de o, ma a lo lon, ma a lo tobi, ala sama lon. Kosi a ten de mi sika taki Delia teke a meti a bali mi mama, mi dede. Son leisi we si sani. Son leisi we si wan sani. We si wan sani da u denki na a sani de, u de overtuigd, da u go taki baka, terwijl na lei we lei. Na lei we lei. Ye si tu sama e waka, ye si tu sama e baasa, ye si tu sama e du disi. Taa dei mi anga wan mati fu mi e rei. Ne u stop a wan peesi. Ne u si wan frow rei kon anga wan wagi. Ne a stop. Ne wan taa man rei kon teke en, tyai gwe, ne a fika en wagi de. Sama no sabi, den o taki luku di a frow e waka, a taawan wagi kon teke. Terwijl san pasa, a frow rei kon poti en wagi de, ne a go a ini a du fu a man, ne den rei go na a peesi, want du fu a frow wagi á be de so geweldig, ne a man anga a uman gwe. Ma yu di ná o sabi, da yu o taki luku di a frow di a waka e waka. Son leisi yu e si sani, da yu e denki, ma ná a sani de i si. A daarom meke u mu de voorzichtig te u e taki sani. Den mma de, yu e leri yu pikin den sani ya. Yu e leri yu pikin taki ná ala san a si a mu taki. Ná ala san e beenki na gowtu. Mi mma be leri mi den sani ya. Daarom meke wi enke gaansama, wi vooral manengee, u no mu leri manengee wan sani, u o mu leri uman tu. Nownow son manengee de ya, á sabi du noti, wataa seefi ai boon. Arkiman, yu mma, mi mma, yu mma mu leri u boi. U mu leri wi boi taki a uman di a go teke de, ná en pikin. A uman di a go teke de, ná en meke en. A uman di a go teke de, a anga en o paati wan dei, en a á mu kii en. Bika efu den sama fi en be kii en, a á be o fende en. Dati mi mma be taigi mi altijd. Son leisi u e sidon, da a kai mi kon, da a taki: "Baaya, go teke mi tabaka godo gi mi." Mi mma be e hali tabaka. Son leisi, solanga mi yee dati, da mi sabi taki wan wortu e kon. Weisi. Mi mma taigi mi taki: "Pikin baala, fa i de ya, noiti i mu poobei fu waki wan uman, uman koni moo manengee. Uman koni moo manengee. Efu yu á wani a uman moo, fika en. Ma fu teke taki yu o waki uman, pikin baala, du wan taa bun sani, du wan betee sani. Efu wan uman wani i kisi en, a o meke i kisi en. Efu a uman wani e waka, ne a wani i kisi en, yu o kisi en. Ma fu go lasi i ten, yu e go sidon, yu e waki uman, na a moo soso wisiwasi sani yu e du de, baala." Mi taki: "Ya." A taki: "Mi o gi i wan toli." Mi mma, fu kisi ai. Kande u á be sabi mi seefi a kisi ai. Ma na nyoni nyoni mi ai tele fu kisi ai. Na yu mma kondee, mi kon piika sama kondee. Mi mma taki, a be sabi wan omu fi en, a be e lulu a uman fi en enke lawlaw. Ala pe a uman go, a uman á man daai. A be e lulu en, ai waki en. Bika a denki a uman o waka. Ne a uman puu en gi en. I sabi enke fa baka pasi. Baka pasi na wan sowtu, da den uman taki den e go a baka pasi, den e meke wan peesi go anda, da na den be e go a baka pasi, e go seeka den sani fu den, den onderdeel, wasi, teke wataa, den go a baka pasi. Fa mi mu taigi u, ba, u sabi, den sama di á sabi baka pasi, uman e go a baka pasi, a leti enke fa u taki ala uman neti, den e go seeka denseefi, teke den powda, den gwe. Baya anga baya. Ne a dda ya e waki a uman. Ne a uman taki mi o puu en gi en. Ne a uman taki baala, mi bee, a ten de, a anga a man meke mofu kaba poti anda, bika a ten de telefon á be de, ne den meke mofu poti. A taki baala, mi bee hati mi. A taki ho. We mi o go, a taki we da meke mi tyai go no, a taki yu o kon, a taki ma yu o sumee wensei, bika mi o go a wensei, a taki mi ná a toobi. A taki da i taampu ya, bika a man taki mi á e kon anda moo, mi o taampu ya, bika mi o sumee wensei. Ne a uman waka gwe anda. Baya, na man, a man e gi mi o. Arkiman, ná sani be e komoto, a sani be e go. Sani ya be e komoto, ná bakase sani be e komoto, ma sani be e go a fesi se. A dda e bali tapu, na a be e du i so, a mma taki mi e dede, mi e dede. Ai, mi fende wan, mi fende pikinso. Mi mma, u arki en bun. A man di denki ai waki a uman, a uman poti en taampu, da ai go na a taa man. Sondee a sabi. A denki na bee be e hati a uman so. Nei, sani nái komoto a baka, sani e go a fesi. Arkiman, san u e leri u pikin? U e leri wi pikin taki uman nái towe i wan dei, a ini wan dei, uman e towe i yali kaba. A uman plan towe i langa. Ná a seefi dei di a uman taki a á wani i moo, ne a towe yu. A towe i langa ten. Ma yu enke manengee, i mu abi kooboo. Te den bedul kooboo, te i luku wan koo, wan skelpa, te i kii en, a ati e naki ete. Ná i pikin. Ná i abi en. Na akisi, daarom meke te i go akisi sama, den e taigi i taki i si fa u gi i a uman ya, te yu á wani en moo, tyai en kon poti. Ná kii en. Arkiman, a leti enke fa we taigi den sani ya. A so a de a uman tu. Yu enke mma, leri yu pikin taki efu a no wani wan man, meke a nyanmi a man sani. Efu a wani wan man, arkiman, nownow na a goontapu ya yu e si den gowtu boi e gwe a busi go wooko keihard fu den. Arkiman, mi go li, meke film wan leisi a den gowtu busi. Mi á be o man du a wooko de. Mi á be o man, nanga dede den e pee. Da ai teke a moni, da ai tyai en kon gi yu, da yu e tan a foto ya, yu droogte, da yu e nyanmi en anga taa man. Arkiman, somen sani de ya, i mu leri yu pikin taki nanga dede ai plei. Omdat ala man ná abi a sem ati. Ala man ná abi a sem ati. En son leisi den uman e wreed zodanig taki ini a man osu, den e wreed zodanig dati a moni di a man e tyai en kon gi en, ai bai wagi gi taa man. So wreed. Da te i luku. En i mu luku toch. Yu pikin, du fi yu pikin. A man di kon teke du fi yu uman pikin, a mu solugu en. Yu e ligei, a mu solugu du fi yu pikin. Ma te i pikin e solugu taa uman, da yu ati e boon. Mi mma leri mi taki, baaya o, te i teke wan uman, a solugu i mu solugu en. Te i teke wan uman, a solugu i mu solugu en. Dyalusu fu a sani de á de. En mi breiti te enke mi sisa Deli á de moo, enke mi sisa, a wefi mi anga en fika, noiti. En integendeel, den e taki san mi, efu mi sabi mi frantwortu kaba. Ma bepaalde swagi, yu swagi, i baala. I no o man libi anga i baala, taa uman mu libi anga i baala. I baala mu solugu taa uman. Da yu, a taa baala mu solugu yu. Taa sisa baala mu solugu yu. I no o man libi anga i baala. Dus i no mu verwacht, taawan e dyalusu tapu den baala te den e solugu den uman. Taawan e dyalusu. Nee, i no o man libi anga i baala moo. I no o man libi anga i baala enke den moo. I baala, i breiti taki ai solugu taa uman. Da te ai solugu en, yeepi en, da san, ai koloi en. Ai koloi, i lei, ná koloi. Kande a uman de, a na nanu. A na nunu di ai gi i baala. Neen a solugu. En bedi e sumee Pompeia. En bedi e sumee sataaniti sowsu. Kande du a haar fi en, den vlechten fi en, a wei fi en e sumee switi. Kande du fi i nái sumee switi. Da a man ná o tan anga i. Uman o, man e towe uman fu wei fi en. U luku a wei fu u. U luku en, u sumee en. U sumee en fosi u go a manengee, u go a den manengee go tapu a ondoo kalambu. A wei fu wi. U voorzichtig, den boi, u seeka a rasta fu u. A rasta no mu e sumee buku. A rasta no mu e sumee buku. U go meke den seeka en. Echt. Da yu o si taki sama o dyalusu anga i. Taki a man e solugu yu. Ma nee, da den o taki i koloi en, ná koloi i koloi en. Ma na a solugu di yu e gi a man, na dati ai si. Arkiman, son leisi yu e tesi wan sani da yu á sabi san yu e tesi. Arkiman, a sani di den e kai tesi. Te i nyan wan sani, yu á sabi san yu e nyan. Yu e tesi wan sani, yu á sabi san yu e tesi. Da mi e denki wan yali ten, arkiman, wan frow be de a Mongo, den e seni en Mama Maina. Mama Maina, yu o go, yu o nyanmi a nyanyan fu Mama Maina, namo a meti fi en be e sumee wan sowtu fasi. Mi seefi e nyanmi en. A abi kaw meti ya du wan sumee. Na a kalali, da a kalali no o puu a ini a nowtu ya. Di ai pasa e gwe a Peetoondoo, ne a stop de taki Mama Maina, tyai a doodoo fi a pow di yu e wasi a ini a meti kon be boli gi den sama. Na ini pow a be e wasi a meti gi u. Ma u á sabi a sumee. Arkiman, son leisi yu e si wan sani yu á sabi. Ma a moment di i sabi, a nyanyan fu Mama Maina di u be e nyan a ini a doodoo de, u á be sabi. A moment di u yee, ná wan sama wani nyan de moo. Te yu á sabi wan sani, dede fi en ná o kii yu. Te i sabi, da na taa sani. Daarom, meke u leri den pikin fu wi a yali di o tapu ya. Meke u leri den taki a libi, fa den e si a libi, ná so a de. Ma a o bigin a yu mma, fa i libi didon. Yu e kosi a man fi yu a den pikin fi i fesi. Yu e mesandi yu man a den pikin fi i fesi. Ai bigin a wi. Ai bigin a wi fa u e libi go miti den pikin. Daarom meke u meke moiti fu tyai solugu gi den. Son leisi pikin, mi e taki anga u, i neki o gwe lon. Yali mofu e kon. Yu o gwe si sani san i wani. Ma kande yu mma á man bai en gi i, yu dda á man bai en gi i, ma abi a biibi ini i libi taki wan dei o kon di i libi o verander. Du fu mi, a so mi be e denki tu, taki wan dei o kon di mi libi o verander. A o verander, a o verander. Sama e si i nownow enke lawlaw sani. Sama o gwe lafu yu. Kande wan buuku yu e wei e go a sikoo, kande wan impi, kande i ná abi susu seefi, kande wan ondoo buuku yu abi. Ma abi wan dei, taki wan dei o kon di a tafa o daai gi mi. Robi Amain anga en programa Wiki. Efu Gadu gi wi en taa dei, u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.